आकाशवाणी जम्मू ऐ। बडलै खबरें च तुंदा स्वागत। पैहले खास खास खबरें कन्नै में श्रुति खजूरिया। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें आतंकवाद ते आतंकवादियें गी शैह् ते समर्थन देने आलें दी सख्ती कन्नै मकाने दे इरादे गी फी पक्का कीता। उनें शहीद पुलस इंस्पैक्टर मसरूर अहमद होरें गी श्रद्धांजलि दित्ती। मुक्ख सचिव होरें केन्द्र शासित प्रदेश च सारे सेहत इदारें च सब्बै प्रमुख सेहत सुविधाएं गी खरी चाल्ली चलाने लेई आक्खेआ। उनें इंदी असरदार निगरानी पर बी जोर भरेआ तां जे लोकें गी बेहतर सेहत सुविधां उपलब्ध करोआइयां जाई सकन। केन्द्र शासित प्रदेश दी सरकार कृषि पैदावार बधाने लेई राई बाई दा विस्तार ते म्यारी बीऽ ते होर दुए समेआन दे इस्तेमाल पर जोर देग। हर जिले च दुद्ध प्रसंस्करण इकाई स्थापित करने दा लक्ष्य तय कीता गेआ ऐ। ते विकसित भारत संकल्प यात्रा सरकारी स्कीमें गी सब्बनें तोड़ी पजाने दे मकसद कन्नै जम्मू संभाग दे दूर दरेडे इलाकें च पुज्जा करदी ऐ। खबरें दी तफसील कन्नै शगुफ्ता चौधरी। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें जम्मू कश्मीर पुलस दे इंस्पैक्टर शहीद मसरूर अहमद होरें गी श्रद्धांजलि भेंट कीती। उनें गलाया जे मसरूर अहमद होरें गी खोने दा दुख शब्दें च बयान नेईं कीता जाई सकदा। ओह मातृभूमि दे दलेर बेटे हे। उपराज्यपाल होरें उंदी दलेरी ते बलिदान गी नमन कीता। उपराज्यपाल होरें शहीद दे परोआर प्रति अपनियां संवेदनां जाहिर कीतियां। उनें लोकें गी भरोसा दोआया जे एह सर्वोच्च बलिदान जाया नेईं जाग। उपराज्यपाल होरें आक्खेआ जे आतंकवाद दी भैड़ी कबैतू गी खत्म करने ते ओह जेहड़े आतंकवाद गी बढ़ावा देआʼरदे न उनेंगी बनकदा परता देने लेई जतन कीते जाʼरदे न ते एहदे लेई सारे वचनबद्ध न। पुलस महानिदेशक आर आर स्वैन होरें इंस्पैक्टर मसरूर अहमद हुंदे पूरे होई जाने दे दुख च बसोस जाहिर कीता ऐ। उंदा दिल्ली दे एम्स च इलाज चलाʼरदा हा। डीजीपी होरें अपने सनेह् च गलाया जे उंदी शहादत जाया नेईं जाग। उनें गलाया जे ड्यूटी प्रति निष्ठा ते सर्वोच्च बलिदान म्हेशां चेता रक्खेआ जाग, जेहड़ा असेंगी आतंकवाद खिलाफ लड़ाई च मजबूती कन्नै अग्गें बधने लेई प्रेरित करोग। उनें गलाया पुलसकर्मी पर कीता गेदा एह कायराना हमला हा। उनें गलाया जे एहदे कन्नै पाकिस्तान च बैठे दे आकाएं दी मानसिकता दा बी पता लगदा ऐ। उनें गलाया जे इस दुखद घटना नै आतंकवाद खिलाफ लड़ाई च जम्मू कश्मीर पुलस दे जतनें गी दूना करने आले जतनें गी फी पक्का कीता ते उसी मजबूती दित्ती ऐ। मुक्ख सचिव अटल डुल्लू होरें केन्द्र शासित प्रदेश च सेहत सरबंधी दिक्खभाल आले सरिस्ते दा जायजा लैंदे होई मुतलका अफसरें पर जोर पाया जे ओह सारी सेहत सुविधाएं गी चालू करने लेई गैं पुट्टन। बैठक दौरान डुल्लू होरें आक्खेआ जे केन्द्र शासित प्रदेश आस्तै केन्द्र आस्सेआ बेहतरीन सेहत ढांचा मंजूर कीता गेआ ऐ। इत्थें दो एम्स, सत्त नमें मैडिकल कालेज, नर्सिंग कालेज बगैरा अलाट कीते गेदे न तां जे लोकें गी बेहतर ते म्यारी सेहत सुविधा हासल होए। उनें इनें सारी सेहत सुविधाएं गी पूरी चाल्ली कम्मकाज करने आला बनाने लेई ठोस गैं पुट्टने लेई आक्खेआ। उनें हर मैडिकल कालेज दे प्रिंसिपल थमां अमले ते होर दूइयें सुविधाएं बारै पुच्छेआ। उनें खाली पेदी असामियें गी पुर करने लेई गलाया तां जे मरीजें गी कुसै चाल्ली दी परेशानी नेईं होए। उनें जम्मू च नर्सिंग कालेज दे कम्मकाज दा बी जायजा लैता। उनें जम्मू खित्ते च चलाʼरदे सारे प्रोजेक्टें दा बी जायजा लेआ। बैठक दौरान सेहत ते मैडिकल शिक्षा सरबंधी सचिव भूपिंदर कुमार होरें जानकारी दित्ती ऐ जे सेहत बीमा स्कीम तैहत अजें तगर 10 लक्ख 18 हजार मरीजें दा इलाज कीता गेआ, जेहदे पर 1,735 करोड़ दा खर्च आया ऐ। मुक्ख सचिव अटल डुल्लू होरें कल जम्मू च बागवानी, पशु पालन, मच्छी पालन ते राई बाई दे सब्बनें खेतरें गी नमें सिरेआ तैयार करने लेई इत्थें लागू कीती जाʼरदी योजनाएं दी समीक्षा कीती। बैठक च बोलदे होई मुक्ख सचिव होरें दिक्खेआ ऐ जे एचएडीपी दे कन्नै-कन्नै केंद्रीय प्रायोजित योजनां बद्ध गिनतरी च केंद्र शासित प्रदेश च लागू कीती जाʼरदियां न, जेहड़ियां इस दिशा च कारी दी साबत होंगन, जेकर इनेंगी सफलता कन्नै लागू कीता जाग। उनें मैहकमे गी सलाह दित्ती ऐ जे ओह जम्मू दे हर ब्लाक च राई बाई, मुर्गे पालन, डेयरी, भिड्ड पालन ते भौर पालन जनेह कम्में दी रूपरेखा तैयार करन ते इंदे लेई माहिरें दा नामांकन कीता जा तां जे इनें खेतरें च लैबें दे ज्ञान गी अमल च आह्नेआ जाई सकै। उनें आक्खेआ ऐ जे अगले 5 बʼरें दे समें दौरान इस चाल्ली दी सिखलाई देने लेई घट्टो-घट्ट 2 लक्ख करसानें गी निशाना बनाया गेदा ऐ। एडीपी दे प्रधान सचिव शैलेंद्र कुमार होरें दस्सेआ ऐ जे मैहकमे दा मकसद जम्मू कश्मीर दे हर जिले च दुद्ध प्रसंस्करण सरबंधी इकाई स्थापित करना ऐ। उनें इब्बी दस्सेआ ऐ जे ई-नाम पर कुल कारोबार पिछले समें दे मकाबले 30 करोड़ रपेऽ थमां बधियै 300 करोड़ रपेऽ होई गेआ ऐ। जम्मू दे डिवीजनल कमिशनर रमेश कुमार ते आईजीपी आनंद जैन होरें कल जम्मू च होने आले गणतंत्र दिवस 2024 दी त्यारियें दा जायजा लैने आस्तै इक बैठक लाई। डिवीजनल कमिशनर होरें इस राष्ट्रीय समारोह गी बवस्था आले ढंगा सिर करोआने लेई ओहदे लेई कीते जाʼरदे इंतजामें बारै तफसील च चर्चा कीती। उनें सब्बनें सरबंधत मैहकमें गी आक्खेआ ऐ जे नेड़में तालमेल बनाइयै कम्म करन। डिवीजनल कमिशनर ते आईजीपी होरें सब्बनें जिलें च गणतंत्र दिवस दी त्यारियें दा जायजा लैता ते सब्बनें डीसीएं गी हिदायत दित्ती ऐ जे हर तहसील ते ब्लाक सतह पर गणतंत्र दिवस दे कार्यक्रमें दा आयोजन करोआन। एह खबरां तुस आकाशवाणी जम्मू परा सुना करदे ओ। ते हून बाकी दियें खबरें कन्नै श्रुति खजूरिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै कल वीडियो कांफ्रेंस राहें गल्लबात करङन। मुल्ख भरै थमां ज्हारां बद्धे लाभार्थी वर्चुअल माध्यम राहें इस कार्यक्रम कन्नै जुड़ङन। 2000 थमां मतियां आईईसी वैन, ज्हारां बद्धे कृषि विज्ञान केंद्र ते सेवा केंद्र वर्चुअल माध्यम राहें इस प्रोग्राम कन्नै जुड़ङन। इस दे च केंद्रीय मंत्री, सांसद, विधायक ते मुकामी सतह दे नुमाइंदे बी शामिल होंगन। सरकार दी प्रमुख योजनाएं दा लाह् योग्य लाभार्थियें तगर पजाने लेई, उंʼदे तगर समें सिर इʼनेंगी पजाने दे मकसद कन्नै गै विकसित भारत संकल्प यात्रा मुल्ख भरै च चलाई जा करदी ऐ। विकसित भारत संकल्प यात्रा खौड़ ब्लाक दे मलतू ते पांगली पंचायत तगर पुज्जी। इस मौकै लोकें खरी मती गिनतरी च किट्ठे होइयै आईईसी गड्डियें दा स्वागत कीता। इस दौरान प्रधानमंत्री हुंदा वीडियो सनेहा बी दस्सेआ गेआ, जिस च उʼनें लोकें गी मुल्ख दी प्रगति ते खुशहाली लेई कम्म करने आस्तै प्रण पाने लेई आक्खेआ। इस मौके पर मौजूद लोकें संकल्प लैता ते इस दे प्रति अपनी वचनबद्धता बी जाहिर कीती। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना तैह्त लोकें गी इस दौरान मुफ्त सेह्त दिक्खभाल सरबंधी सेवां बी उपलब्ध करोआइयां गेइयां। विकसित भारत संकल्प यात्रा गी लेइयै पुंछ च बी लोकें च खासा उत्साह दिक्खेआ जा करदा ऐ। यात्रा गी लोकें दा बड़ा मता समर्थन हासल होआʼरदा ऐ। आईईसी वैन इलाके दी बक्ख-बक्ख थाह्रें थमां होइयै लंघियां। हर थाह्र पर मुकामी लोकें इंʼदा शानदार स्वागत कीता। इस मौके पर वरिष्ठ नागरिक, सरकारी अफसर बी उत्थै मौजूद रेह्। आयोजन आह्ली थाह्रें पर बक्ख-बक्ख मैह्कमें दे अफसरें लोकें गी केंद्र सरकार आसेआ चलाई जा करदी बक्ख-बक्ख कल्याणकारी योजनाएं दी जानकारी दित्ती। इस मौकै मेरी कहानी, मेरी जुबानी आह्ली श्रृंखला तैह्त सरकारी स्कीमें दे लाभार्थियें दियां कहानियां बी दूए लोकें कन्नै सांझियां कीतियां गेइयां। विकसित भारत संकल्प यात्रा इक जतन ऐ सरकारी स्कीमें गी बद्धोबद्ध लोकें तगर पजाने ते उʼनेंगी एह्दे बारै जानकार बनाने दा। इस्सै सिलसिले च एह् यात्रा उधमपुर जिʼले दी 10 पंचायतें च पुज्जी। इʼनें पंचायतें च इस सरबंधै च नेकां गतिविधियें दा सरिस्ता बी कीता गेआ। इस दौरान प्रधानमंत्री हुंदे रिकार्ड कीते गेदे सनेहे गी बी सनाया गेआ। विकसित भारत संकल्प यात्रा पर इक फिल्म बी दस्सी गेई। धरती कहे पुकार के नांऽ दी इक प्रस्तुति बी दित्ती गेई तां जे लोकें गी बक्ख-बक्ख चीजें बारै जानकार बनाया जाई सकै। मेरी कहानी, मेरी जुबानी श्रृंखला तैह्त बक्ख-बक्ख सरकारी स्कीमें दे लाभार्थियें दियां कहानियां बी लोकें गी इस दौरान दस्सियां गेइयां। इस दौरान कैलेंडर, पर्चे, टी-शर्ट, टोपियां बगैरा बी उत्थै मौजूद लोकें च बंडियां गेइयां। भारती रिजर्व बैंक आसेआ 2023-24 माली बʼरे लेई दोमासिक मौद्रिक नीति दी घोशना अज्ज कीती जाग। आरबीआई दे गवर्नर शक्तिकांत दास हुंदी प्रधानता च इस बारै बैठक बुधवारें शुरू होई ही, जेह्दे च मेद कीती जाʼरदी ऐ जे मुक्ख ब्याज दरें च कोई बदलाव नेईं कीता जाग। माहिरें मूजब इस गल्ला दी पूरी मेद ऐ जे आरबीआई रेपो दर च बिजन कुसै तब्दीली दे इसी 6.5 फीसद पर गै बनाई रक्खोग। एसबीआई आसेआ इस हफ्ते दे शुरू च जारी इक रिपोर्ट च बी 2025 आह्ले माली बʼरे दी दूई तिमाही तोड़ी इʼनें दरें गी इस्सै चाल्ली बनाई रक्खने दी पेशगोई कीती गेई ही। अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें आतंकवाद ते आतंकवादियें गी शैह् ते समर्थन देने आह्लें गी सख्ती कन्नै मकाने दे इरादे गी फ्ही पक्का कीता। उʼनें शहीद पुलस इंस्पैक्टर मसरूर अहमद होरें गी श्रद्धांजलि दित्ती। मुक्ख सचिव होरें केंद्र शासत प्रदेश च सारे सेह्त इदारें च सब्भै प्रमुख सेह्त सुविधाएं गी खरी चाल्ली चलाने लेई आक्खेआ। उʼनें इंʼदी असरदार निगरानी उप्पर बी जोर भरेआ तां जे लोकें गी बेह्तर सेह्त सुविधा उपलब्ध करोआइयां जाई सकै। केंद्र शासत प्रदेश दी सरकार कृषि पैदावार बधाने लेई राही-बाही दा विस्तार ते मेआरी बीएं ते होर दूए समेआन दे इस्तेमाल पर जोर देग। हर जिʼले च दुद्ध प्रसंस्करण इकाई स्थापत करने दा लक्ष्य तैऽ कीता। विकसित भारत संकल्प यात्रा सरकारी स्कीमें गी सब्भनें तोड़ी पजाने दे मकसद कन्नै जम्मू संभाग दे दूर-दरेडे इलाकें च पुज्जा करदी ऐ। ते एह्दे कन्नै गै खबरें दा एह् बुलेटिन समाप्त होआ।